Qiicca maaco kuxxaa ne shuuna gaata daacho waahe. Maaco kuxxaa shuuniyaano no kota gaata woy no tokkata gaata daacho waatache. Ebi arichaa beeti mooyone. Uumiyo ubbe moochi shaddiyee malletoone. Taatoo tuneba macco shaddeete getoch xeppe uumiyo qaawiye. Xeppe uumiyo aalle gaata ubbe moochi shaddiyo beete geto hakkiyaanoone. 400 ache natoye damba eenona yagiti Boongi bi eeni daqqoona uummetane. Bi uumaano gaato amoyich uumaachene. Boongi katemoona bi kitaamtoona bi eenona uumaanoon tunebaani ebi wodde eenona yagiti Boongin wochi uumiyoochi macce kuxona shaddee taatoona gamini shuuraaro geddi toommoocho danehe. Ebi shuuraaro amoon bi shaahi beeto gaata ittoshichi giddiyeemmo noone. Nuunna tookki ittoshi yagiyeemmochi no aade ataalloone. Boongin wochi uumiyoochi guude qeejjo, ubbe taate shuunechina'o, katame qeejjena'o, Boongi uumo taan beegge immi kutina'o, Boongi shaddeeta beegochi qiicce toommocho daneete. Noochi corooto tuneemmo, busheba geeneba Yeeri maatu saalichi eenoni imbiya no bulliyoona Boongi uuma shaddeeta no ciinneemmona beheemmo noochi tunebe geto baachi no waane kuyeemmo. Boongin wochi uumiyoochi pirojektooni qeca uumiye naayina'oni kociita andi gooroochi haddeemmi shuuraareena'o bekkeebe waateete. Ebinan no televizhiine aado dubbiye ikkikke qeejjechina'ona, Boongin wochi uumiyoochi pirojekte komite naayina'ona, kore kechi wulleena'ona, ebommono kicechina'ona, Boongin wochi uumiye guudoono goge ihaatiyono geddite geto hakke. Boongin wochi uumiyoochi dubbiye inde qeejjechina'o Biltsigine Paarti kore kechi wulleena'ona bareena'ochi heeno kettoone geto hakkiyache. Boonoshichi daggooche ikkikkeena'o boono dubbiye daqqona Boongin wochi uumiyoochi hamme beeti kaatteena'ono ishichiyeete. Boongin uumiyo no goge shalligotuni ane no teedo. Ebin uumiyoch no geddet shuuraara no dubbe daqqoona bulla qeppechi baariyechi no qoodetete. Ebichi kaattoona bi daqqoona Boongin uumi bone bet shalligo wodde xoobe no halletete. Eb halle xoobona Boongin dagoch shiichi'i no dubbiyo gaawot kaattoona gaawaatit moyino beetete. Shaahiyoch dojjechi non tookki, desh gochi qeechi non tookki. Bulla qoodecho getet non tookka. Boongi nooch inde ikke katemene, eb katemen illa uumiyo qaawe beeti no geddet xoobona no yamoche, and beeti daqqona, gaawo kaattona gaawatiya degoche no shuuraara beeto. Dubbe daqqona wotta andi no beeti daqqo, beeti bara dubbena'oche ame daqqocha ne beeto no ciinnato noone. Dihono no bi qoppeto noone no ciinnato. Ebich binna bo na amone hini uumiyechi yamo desh no dubbeochi bi kindi be gaata. Meeti xappeeti uumiye ajande no beete no dubbiyoch. Ebe yaaf yaw Sayilem dubbiyo, gommi iratochi bi beemo arije. Yaadote santariyoch gommi shuunoch, shiichi kano kottati agani bedan beetene hin ajando kindito. Ikkino yaw, hini xappeeti ajando beeto nate bulla. Boongin uumiyo, Kafin uumiyo, konatette non tookki, yeshati uumiyo beeto natoch, gubbi wotto qaawiyache beeto moona. Xappeeti meeti ajando beete bulla kottane noyto. No kottate bullande noochi mati yamoche gabichi no hamo gajjatena. Ikkino are dubbiyochi kottati uumiyo bine tatache momochi no shadditi no beete. Hiniche wotta no macco bi kuxa tache momochi. Ikkino yamon toociyo ikkamo tuna beetena. Beeti uumiyocho wotta kuto qaawiyache ka taate shuunacho ane ubba kijito non. Dubbiye daqqoona yesha shuuniya beddiye boono itono getaanoon beshiyacheete. Boongi uumiyochena gochi qeyachotunaba. Kafacho taane ite asho kettu ni ambetana Kafi raggochi beeti macco ubba bi asharon kotiyo qaawi beeti maacone no maaca gagiyato. Ebi shiraqonandi gochi qeyacho ane no. Bi yamo monno toocho qajjate bulla, bulle xuggoochi kotta toonone. Haachi hammite shaxikkoono bulla deshkindi toonone. Amma adde shaxikko wottiyaano gete qoppe beeti dubbiyooche ikko noochone. Ikkino giyachoni yaw gommi shuuno are gaata shiichikki hin ajando shiichi bi kottatu tunatoch hammiti shaxikko kiceere wataan beete kinde aachoni bee shalligoona. No yagiitin no beete ebichi likko and aroono kotta toonone, aroono manjiqqi ciicho tooco no qaawi. Baro taate shuunacho waanaana, koore kexo shuuna beeti taate shuunacho ubba kicitone. Anno magirati to dojjachino waana beeti mooyo. Dojjachina'o illa Kafi raggoochi beeti dojjachotu naba, macco abi bullatu naba, Kafin uumiyo illa bara, Amaraacho ibiche mi mootonune. And cikki shallige daqqoona, Boongi uumache, Kafi uumache, geto nabach, qaato nabach, uume woy mone beeti mooyo, yesho yubone beeti nemo. Kafi bi uumme mootu naba, Boongi bi uumme mootu naba, koni bulla bi iiqqo mona, bi daggo bi dagga baach bi uummemo. Anno dagga beeti gijjo amooche bi beddi beeto, amooche bi beeto. Maccooch gilxo toonone, kaamoono kotiyaanone beeti mooch gidda beetooch and aafo na ciicha beeti. Kottati projektina'o organik mi daqqoona. Hini ikkana do guttada te daqqooch ebichi likkoona yiichi no shuunammo gaata. Hanaach Boongi ebino ciinna beeto toonone beeto. And bich woddo bekkati mooyina'o beetete. And kutaanina'o. Yaachin Boongi uumi gaata. Yaach shiijjarooch gonde taarikon beshiyo beshatina Boongi uumemin. Ikkasho we dojjacho, imisho geta, qayisho geta, ikka gaannacho imisho geta, qayisho geta, illa uumo kottate wotte mi daqqo aallon. Gin yaachi no shiijjarooch no beshiyemmo, hini katamo dicci bee gaata, hini Boongi dicci bee gaata, arooch tadego amshawo beete, ibeeton yaachi no shiijjarooch no beshiyemmi qiyo amone beeti mooch, gonde taariko bi kobariyaachemmoch, andoona dojjachino dooboch shaasha shimitta doyee kexino beeto. Doyee kechi riise memiroona supervaayizero ndoki mashaamitoonone bono shoo qaaro giiti noone. Ande shi beeti mooyoona bi klaasteroona dojjachinoona mashaamiqqina xoobon wochi wochiqqi klaasteronotu naba doyee kexino bulla halliqqina. Hinich, hini uumiyooch ubbe dojjacho, ubbe taate shuunacho, ubbe Kafi macco, Kafi daggo beeti macco ubba kisho baata gede degeqqina hin no kottati yamon toocho gaawe beeti wochone tawana beeti. Ndi gabi noon no iibbaatato xoobo nane. Illa Boongin uumiyo ibeeti iibbaatoochena iibero dechi macco, shuunecho ubba oogetommo galleto dubbiye shigoona. Wodde qiico geeyaanone. Ikkinoochena dubbiyon dubbiye daqqoona Boongin uumiyo nooch shiiche qannoone ibeeti shalligoon no geeto. Ebich beeti kaattoona yibbaato qaawihe. Mooyina toomooch gaafchi gibenikkiyo qaawihe. No dubbiyooch beeti taate shuunechinotune beeta. Dech beeti gochi qeechino tookka xoobo geddetono. Ebi xoobooch yibbaatono beeti mooyinon yibbaatono iti kaattoona arooch tii bee shalligina ooche ikko. Asho tiiji beeti wodde mooyino beetete. Shaahiyooch and buuqe beeti mooyino beetete. And gijjo man jeemmone barbare yibbaaton tii beeti mooyino beetete. Ebin kote iibbaatoona biicheti biicheno beetete. Anno dubbiyoochena shalligenon tatoona, xoobo halloona, no iibbaateti iibbaatoona, wodde gibenikko halloonane, ebi hanaachi daacho kobereete bi geteeto, gibenikko shuuneete. Wocho besheemmone, illa nooch beeti ikke inde katemeene. Boonge baro aallon. Anno ciinna beeton and kat no Dawuroochon amma beeton, Tarci katemon no ciinnimmoona, hini worafo halleto gubbi bono geddi bee shuuraaron no ciinnimmoona, oogeto hammi beetete. Anno tanno dubbiyo hini no guudon gaafchii uumiyooch shuuno no qaawihe beeti qoodooch bare dubbiye na'o bono maccon gibenikkii, ebi katemon uumiyooch gaafchi shuuno qaawihe beeti shalligoone beeto. Barriti kaatton jiicheemmo aallone. Nooch beeti katemone, no kasha beeti katemone, wodde ibbo waa beetone. Diccemmi katemo tuneti qoodooch yaachi shiijjarooch gaawe kaattone beshiyooch anno gaafchi shuuno qaawihe ibeeti wocho beshiyo. Boongin wochi uume projekton qeca bi shuuraare beeto tunemmoona. Komiteen ayino tuneti doono Taammiru Taaddasi beeti shuuraaro no ishichiyo. Boongin wochi uumiyo no ciinnemmoona and giddati riporto no ciinnemmoona, gaawe riportonem shalligoone taam beeto. Aso Boongin wochi uumiyooch asone bulla beeti maccon kica woradooch bedda, dubbiyo beeti teqaqano bedda, qabalooch beddaana hammi beeti yesheb shuuno shuuno qaawii zoone mangisto daammiti gommo no ciinnemmoona wodde macco qabalooch beddaana waxxaato, geenno, anaamo, maache bulla kice inaana Boongin uumiyommon noone wochi uumiyooch no hakkimmon daggamon noone ibitiiti gommon no ciinnemmoona wodde gijjo kicete, kice ciiyaayane, ando ciiyemmoona are kiceti gijjoona wotta tiibeta shina ooch bono ayinaachemmon gaboto bono daami arooch wochi bono shuunemmo, bono daami gijjon bono aalliyaachemmooch. Mangisto geddi beeti, taato geddi beeti, anno no ciinnemmoona, riport mannasho no ciinnemmoona, gaawe riportone, gaawe daachooch no bechim annonem shalligo noone tawaam beeto. Maccee kuxo waane macee beeti gijjoo beeti daqqooche amoochi shaggite. Bat bat gijjoo kice beet gijjoo aalle achem gommon xiniqqaaqona kaarno attamet gommon ciinnetonone. Are hilloona macet gijjena'o beetete and ebin nookketo aallone. And baankoch giit gijjena'o beetete. Baankoch giijjit na'o beetete. Ando giijjan na'o beetete. And no ciinneto qoyitochena. Gem baanko giyan gijjoo aabcha bi geemmo gaata. Kaate giye bi uumiyoch bi hammem gommona buxxeetu no ciinnem gommon. Wiitochata ta ciinnabe qoodoch. Ebin beet projekt tsifat be ano kexo hamiye digaafo imbe min gijjo gem gommon biye xeemmo ani kechit ashe macco ane kechit gijjo aabichan gimo hakkaacha. Agbabona giijjan asho be gaata echemmone. Bat bat ebin bulla kotiya ano hammat qoodoch macet gijjena'on waaye and shalligebet uumiyo giye no katama wond gattamomon wochi no uumiyem gommo tunoniye ta ciinnabet. Dubbiye na'ochi shuraaroche no gatano. Doono Taammiru Taaddesiyo ishichi biri hone. Kire na'o tookki qoyito beet qoodoch boono gettibeton ta ciinnemmona. Echet giddo kicet gijjo amochona eche achemmo tunona. Kaarno bat bat gijjoo kice beet gijjoo aalle achem gommon xiniqqaaqona kaarno attamet gommon ciinnetonone. Are hilloona macet gijjena'o beetete and ebin nookketo aallone. And baankoch giit gijjena'o beetete. Baankoch giijjit na'o beetete. Ando giijjan na'o beetete. And no ciinneto qoyitochena. Gem baanko giyan gijjoo aabcha bi geemmo gaata. Kaate giye bi uumiyoch bi hammem gommona buxxeetu no ciinnem gommon. Wiitochata ta ciinnabe qoodoch. Ebin beet projekt tsifat be ano kexo hamiye digaafo imbe min gijjo gem gommon biye xeemmo ani kechit ashe macco ane kechit gijjo aabichan gimo hakkaacha. Agbabona giijjan asho be gaata echemmone. Bat bat ebin bulla kotiya ano hammat qoodoch macet gijjena'on waaye and shalligebet uumiyo giye no katama wond gattamomon wochi no uumiyem gommo tunoniye ta ciinnabet. Doono Akililu Abbebi gettehone Boongin wochi uumiye projekte koorekechi wulleena'ona Boongi katame qeejje qannaye koorekechi kere wulleena'ona tookkano yagoo geddetone. No geddet yagoona boo Boongin wochi uumiyochi projekte komite nayena'on kica ubbe maccona tookka shuunebet shuunena'ono gettitone. Boongi katamochi niraga'on no qoppatomon geti gaata ini Boongi wochi uumiyona tookkiye shaqqina. Macco getti beti baato wodda kaallon hini macee beeti gijjo ame toommoche bi hechi beeto shawoch be shuune beeti shuuraro bekkatache i beeti qoono macco waane ti beeto tunoon goro gorona gi beeti xooboche qoppe bene buato ebi shalligo tatone macco tijji beeto i beeti shalligono tookkiye sho qaawehe gijjo macee beete gijjo maceetoye are gijjo amoche bi gi beeto ame shuunon ebi shuuna beeto i beeti shuunon are qopponi no yichato gub andi katin goro hach andi yaabachi na'ochi shaddo giito gub bekke beshon andi maace kuxxitinona shuunochi gimu shuunone shuunebe yagito andi gettebetomon wondi riportochi giddatomona andi katame daggochi yaabachi na'ochi gijjona boono kexo'on no qoppato gub abba yiixiya miliyoona besha gijjone no qoccato. Daakkono andi hanach tijji no qoccami gijjena'o beetete. Ebi qoccati gijjo gijjo no qoccato gub ebi gijjo qoccati yaaphena'on kere booto imone wodda kaallon wodda shuunon geechibe bi yagito. Ebi keremo shuune imoch boote imoch gabini shuraro geddabe hin shabaattoch aro zamache shuunoche no yagito. Ebi booton gabino no danaton ebiche timona gijjo no qoccatina'ona batti no qoccamina'on tookkiqina bullon. Ceeni xeppe uumiyo gommo mabraatona aacona beeti xaa'och ebi macco gimono qaawihe wohoch amono hakkaachone i beeti wodda shalligoo tijji beetina'o tunati qoodoch ebin ceechi bet xaa'ono no danati qoodoch andi hini xoobo no ciittodo gub ebi no maccoch ebi uumiyona boonati beetina'och keree booto imona ebi xaa'on ini daggi katame uumiyon kotoch qaawit investimentoch beshiyoch ooga shuraro yechaqqanani hin xoobonna bi qoppeto gubbi shuunoch gimoch no tiyaabeto geton. Boongin uumiyoch amebeeti kaattoona yecheti yamu naadimmone. Tunebaan shiichee shuuno shuunebeete geto hakke no geteno. Awaash baankoo tuneba Giixee baankoo tuneba bara wofaashoo getone. Minalbaat hin xoobooch and hin miidiyooch hin goorooch wochoo wochi ciichoo hakke woqajji alle, hin Boongi katamoo beeti shawoon hajje yagibane immo takshooch yagibane imma ashoo kuni bulla bi tunegaata uumii bi geti gaata baache bi gishoo bi yagemmo getone. And maaci kuxxiti tunoona shuunoo no beeti shuunoo amone, ini shuunee beeti wofaashoono tuneba bara kechi hagoochi immati boote na'on and baankooch gedooch, baankooch wochooch, shawee baankooch wochooch ooga qiiccoone no gedda beeto. Woni ne echooch and Giixee baankoo tuneba Awaash baankoo tuneba aree gofoon gofiba biqelliche dibi gaacemmo. Gofoo qaawa shawoonoochone, shawoonoochone gofita biqelli gofiye, aree gofoochoo gaacahe, no katamoochoo gaacawon aroo bi xiqimone getone baankoochoo. Gofoo bi qajita no shappemmi mooyo amo bulla beetone, ibe shalligoo taachaallo. Amooch gi rikiti kaata aree booton and gofooch shaahiyooch Awaash baankooch batti batti daqqee meqqeqqoo ichate, Awaash baankooch getone, Giixee baankooch ando bi dizaayinoo geddite, bi dizaayinoo bi kachitoye gubb akka gofooch giyaache ibe shalligoo yechaaqqana ikkinneewon batti batti masxanqaqoo immaton, guttinnee keejjinnee masxanqaqoo gubb yookki kichoon baan yookki kichooch nooch iroo beete, wuroo nooch beete getone, wuroo nooch beete yookki kichoo hakkiyoon, aree shawoon baankoo gedoo hakkiyoon, bara wofaachooch imoo hakke getone. Amooche geti gaata katamee shawoo woy taatee shawoo uumiitooch baach beshee immi beeti qoodooche getone. Ebi tunati qoodooch maccoo uumiye qaatooche timoona akka yagiye, akka uumaano yagiye, akka uxareqqi kotaye ibeeti shalligoo ooge shalligoone, gaawe shalligoone, ebi no oogimmi shalligoone. Gin kooni bulla bi tunegaata sheeroo imaach bi kechemmo aallon, kooni bulla sheeroo yedechene. Gofita biqellich biqelli gaacochene, gofoo qajita qabini gooree raggooch indoom hir riportoo no ciichitoye gubb ini bechat waami gutta shabaattee raggooch shuuraaroo no geddatoye gubb ebi baankoon Giixee baankoo shuunooch giba, gimoo qaya giita giite, gimoo qajita bichoona daakkiqena Awaash baankoona bara wofaashina ochi shawoo bulla amooche bi gemmo, baankooche bi gemmo. Ebin miidiyoo gaawicheno bi dabbemmoch, maccooch bi yaadichemmomooch ebin and hin goorooche tiijjiqqa adaroo imo qaawiyo baankoo gijjooch indoom hini shawoon uxareqqi beeti shawoon getone, uxareqqi beeti shawoon shawee baankooch gijjooch bara madabanya shawee shuunoo neechiichi aree baankee gijjooch shuunoone no shuunemmo. Kooni bulla bi tunegaata bulla, kooni bulla taatoona yechato tuneba, taatoona yechataano wofaashoona yechato tuneba, kechi hagoochoo yechato gaannachoochoo tuneba girachoo tuneba sheeroo heddech bi tunati qoodooch baankooche no geddemmo. Ciiroocheno doonoo Akiluu Abbebi wochoono beshitone. Ikkinnoo liizoona shawoon daamichi alee liizee gijjoon qocaani na'o, liizoo daamichi kechiina baankee woladoo, baankee woladoo bulla gijjaani na'o, guttinnoona uxareqqi kotii beeti ashee na'o, ikkinnoona boono toommooch beeti liizee idoon gooroona and hin miidiyooch no ibbaata beeti, no beshii beeti wochoon dabbiye aree liizee idoon boono gijjemmomooch adaroo geton qaawiyo, miidiyoona beshiyoo qaawiyo. Guttinnoona boono toommooch kaalkuleetoo tunate boono iratoona getone, ikkinnoo no arichiyee qayi iratoona, guttinnoo boonoshi waaqqi qocci qayi iratoona boono toommooch kiceeti liizee idoon, baankee woladee idoon deebii qocoo qaawi. Guttinnoona wofaashoona yechati shawee na'on gooroo imaanon boono immati meqqeqqoon dabbiye and shuuraarooch gimoo qaawi, shuuraarooch boono gimoo qay gaata amooni hallemmo ibe shalligooni neechato. Ikkinnoona shuuraarooch giyaanna'o, gofiyaano gofooch giyaanon wofaashoona yechatina'ona woy beemi kexoona yechati liizoon daambeeti shawee na'on liizee woraabboon dabbiye baankooche no geddemmo, ካለ ምንም ክርክር baankooche no geddemmo. Aree liizee awaajoo ebinno bi dabbibe qoodoochene baankooche bi giyemmo bis sayit pilaanoo makkaniye aree shawoo baankoo gii Addis Ababa katamooch ikko zamachoona shuunee shuunoo ebine no. Addis Ababa katamooch min shuunee yane mooya mashoon ምን ችግር አለብን እኛ? Guttinnoo liizoona shawee daamichi kechiina beemi kexoo haggina'on beemi kexoo aroo haggi beechi kechiina liizoono qocaachete. Liizee interestoono baankee interestoono qocaachete. Eb ashee na'on sheerooche no giddiyemmo, and bariiton 150 beddimmi ashee na'on bariiton and ebi no getta beeti meqqeqqoon dabbiqqi deebii qocciteeta qocciteeta, qocoo boono qay gaata firdee kexooche no giddiyemmo. Nallee beerooche no giddiyemmo. Nallee beeroo giddii gawaatiichi aree afatsaatsamoona boono haggiti na'o tune gaata boono kexoole no reqqemmo getone, እጅግ በጣም አደገኛ ነው። Boono kexoole no daammemmo getone. Amooche geton sheeroo niquyo inde mooyo tunati qoodooch taatoo getii beeto, woraaboo liizee awaajoo getii beeto shawoon aaxi gaatiyoone kanbe beeto, no biito shawoon qelli gaatiyoone kanbe beeto inani biito shawoon aaxxii beeti na'o. Liizoon qocaani ashee na'o, shawoon aaxxii beeti na'o, liizooch giddati baankee woladoo qocaani ashee na'o tunati qoodooch ebi meqqeqqoona kaataye eri be liizee idoon boono qoccemmomooch, boono toommooch kiceeti baankee interestoon kaalkuleetoo sunaye kaata gooroona hin no ibbaata beeti goorooche tiijje qocooch boono woyemmomooch, ebi tunoo qay gaata aree shawoo baankooch bi gemmo tunoona tunooni wochoo bechi wochi qaayo. Dabbiyoonoo yagoonoo geddetoo Boongin wochii uumiyee piroojeekte komiitee kicechinoo tunet doonoo Asressi Asfayinaa tookkaani boo Boongin uumiyooch yamee gawaatoo beeti daqqoonoo ishichiyoone. Boonge katamoon woochi uumi boone noo immena wodde xoobenoon noo maccoon tokka ina too gaddeto. Noo shuuna yechonoon tokka ina too gaddeto. Katamoon woochi uumiyo oogetolla, ooge magge mooyone, degiyo aalle gaata, yesho aalle gaata, ikkitino aalle gaata. La gaddo toono ne. Noo uumiyemmo woochi uumi boone noo immena beet katamooni andiroona gaawuchi andire plaanoona shuuna boone ibeet moona ne noo tiito. Labiino giimmena wodde gijje iiqqo echebeet mooyone. Wodde ashe degoon echebeet mooyone. Wodde ariyoon echebeet mooyone. Ebich cikka afaafina giyanoon wodde mooyina'on eche ana, ariyechina'on deeba kooti ana. Andire plaanena'on kicha ana. Ebi uumemmi xaa'ina'on bari ana. Bi qaabeet gijjena'on kooti a. Wodde xoobena'on gedda ana, woraafocheti idesh xuggo beddaaye shuuraarikke shuuno gedde nane shuuno shuune beya gito. La hanach noo geddet qoppo ebi aaf noo geddet moomon shuune shuuraar amo bedde ibeet mone be. Ilaaf noo xoobeto mon noo beshiit goorone andotta gijjo gabi noona macce i shuunaa ariyechina'o boono dukketi boono shumayo ciichitete. Andu wotta kuxxi beetina'o beetete. Doyecho miti gijjo beete. Dojjecho and kuxxi beete. Yaabecho kuxxite. Gochecho ebe mon desh belleetto ama gijjo mace beete. Halle maceet gijjo ame daqqo beddete, ambicho tunete. I mace beet gijjo wotta ame shee shuuno shuunete ibeet mooyon ciinnimmi mooyina'on bari ane qoppo noo geddeto. La Boongin ciinnimmena noo bulliyoolla noo ikke aafotooni ano ciinna beet noo goddemme ne geto. Ikke goddemmo geto, noo qaabbecho getti moochena wodde ashon kicci yechi beeto geto. Noochi ubbe dubbiyon yechi beeti noo qello, noo kexo geto, Boonge katamo ne geto. Boonge katamon noo tiiji gaata Kafin tiijito ne geto. Kafecho i beshiigo Boongina yesheto ne geto. Aabin wonne taatono tuneba, ando tuneba. Lezi ebi aaf noo beet noo kiino noo yesho Boongina Kafena ibeet mooyo desho woochi damba woochi ikkena'o ne geto. Lezi Boongin uumiyo hanaachi beet noochi baatu niyan beta wa be shiijerooch ooge mooyon kooti hamo ne geto. Boongi gubbo tete ne geto, shiijerooni gubbochito ne geto. Ebich emooyo oogabi noona yeshena ne shuuno shuune beeto geto. Ebichito mo sheexito. Ebichito mo tuniyaache tokko ni lallo ne geto. Ebich koomito wotta bi kichiti yaamooche andi beddaaye na i macco neexe i macco immiti gijjo ambicho shaggite ibeet mooyo hanaach kaamona qoppete geto. Ogichi gaamona qoppeto ikko amone, noo koyititi yaamoochena meeti gijjena'o macetete ibero yibbaatooch. 111 miliyoona 600 humee dambe gijjo and noo Boonge katamo noo qechit account okki ceete geto. Ebiye beshe ina and kuche bee gijjena'o beeta tage nagena'o. Ando jechina'o ikka besheti duudiche kotti ine boono kuxo yaamarto. Ando wotta kuxooch mashaami beetina'o beetete. Guude daqqoona beeti qoppecho bulla bichinatichon kuxxi ciichite geton. Ikka beddon galliyo bane bi ciichito geton. Yaabecho kuxxi ciichite geton. And gochecho mage mace bee gijjo beete geton. Lezi gijje macoo neexiyaano ne geton. And maceet gijjo ciite noo yaamooshiya geto ne geton. Tuniyaan beetina noo macco ariyo qaabe qoodooch Kafecho da echi kice i eben oogoge mo shuune, bi shuuneti muuziyemo hiloch hin aroge moone noo kiinooch hagito. Ila ooge mashuuron hagito noone biya farche. Ando noo Boongin noo katameen uumi boone noo tiiti yeshoona 100 miliyoone dambe gijje maco geto gishacho toono. Noo yaamoona noo ciinnemmena amo mon bi toocco qajitaana shalligoona yesha'ana shuuno gito noo ne geto. Wodde kaallo asho shalligo yibbaate shuuno gimoochena coote beet mo beete geto. Kafecho and ikke daqqooni shaaddeto noo ne geto. Noo shalligiti mooyon toociyooch ikkotteton shuuneto ne geto. Ebi noo shuunabe shuuno andolla yesho bee gaata, an koomito biich beet qiicco gedi gaata, noo macco beet qiiccon bi gedi gaata, noo yaamiti yaamon noo tooccemmo tunooch hin mooyo timoone, hin mooyo gaawa mooyo bekke beeto tunoon, gaawi hari beeto tunoon, aredde beeto tunoon hin qoppooch gaawucha kaamona ciinneto noone geton. Lakka noo maccon yecha noo shuune gaata wodde booto shaago noo hakkemmo tunoon. Boongi katamo noo kiccite geton, noo ikkochite geton, poletikoona baraano, ikonoomi getaano, woyena giishoogo getaano, noo hakke hakke oottoni noo duppeti gijjo ebi shaahe daqqooch shaggite geton, ebi galleti mooyone ibeeton ikko qoppeton. Guttino wotta shitte i emooyon kaate i shuuneta ciinooch macco mage maceeti gijjon kaamona account o giijjeti dubbiyena'on aafi kechitina'on boonoshi icheti yaamooche shiche persentooch bedda shaggitina'o beellena'one, anoone bari a qoppetona'one geto. ስለዚህ ikke qoppo yi geta gaata aaf kechiton galletebe moqaawiye geton bi echet yamoon bi ciiche mooch baroo amooche beeto ibeton dubbiye nooch daqqo amo shaahiye beeton bariya ciinneto noone, no dubbiyo bulla no macce haddoona no yamoon qoode ane desh no kindito ebi amooche toocii inooche gaabe daqqo beeti noon kuppe noon belle noon abarito noone geto. Baro wotta guude taato and beeti barbare taate xoobeena'o beechete, koceena'o waabe shuune no beete. Ebichi daggooch hin Boongi katemoon tashuuno inooche guude astababare komito iberoocha manjii hin moon qoppe beeto tunoon, komiton gaawuchi bi dergi beeto tunoon, komiton tokki bi shaadde beeto tunoon, macce uumiyooch shiicho bi immi beeto tunoon ibaare komiteena'on oogicha galletaan no itto geto. Goga aneenno shuuna beto geto akke guude qeejo Boongi katemooch bi immi beet xaa'o giishacho toonoone geto. Komitoona baa shuuniya tuniyaan beetina komito tijji be shalligeena'on komito deebi beet yameena'on shuuno heechiyooch oogee deegoon bi geddi beeto wodde kaallo yaabecho ikke mooyon immiti kaate kaate qoppiyaanone geto. And guude ibaariyachon no ciinnemmona dubbi ibaariyachon no ciinnemmona hin mooyo no qelloone, no konittinone, no kexoone, no haggaa beeto ibeet gaabo no bulli qelle daggo giite gaato ebi yaabechona maccoona komitoona yaabechona ikkoye shemmena gaabe shaaddo waato tunoon gaacha kuphiya qoppetone geto. Yaabe kice hinno beeti daqqo amoon bi shaahi beeto gaata eboommona'o uumiyooch yecheti qelli gooreena'o beeti daqqoona boono shuuraaroono biritonen och gafiye xaa'on imo kotteete gijjo 57 miliyoono qocheete, maceeti gijjoochene geto. Ebiye beshe ina desh wotta baanke ini giixe baanke daaddaa beeti xaa'o 19 miliyoone dambo nummo qochemmooch barita 18 asheena'och korecho shaggite asheena'o wotta xaa'on daamoch ebi gijjoon daamoch boono qihoon boono kaartoon qanna inooche pirojekte kore kexooch boono waabito tunoon no qoppeto. Ebinno ciinnemmona gaawe shuuraaro beeto tuno, e waati gijjo taatoona menno pilaano geddeeti aabbawu hektaarooche shuunono kotteto tunoon bekki beet moo beet. Qoodooch gaa mooyon bariya no qoppet moone beeto. Illa bi no qoppe mena shappo alla getiyaache, shappo alla getiyaache, shapponi ano daammeto gooro daammite, macco ooge qaatone beeto hin katemo uummemmooch. Kaate shaaddeta ciinooch shalligi bexasho beete. No gin no kotiti hamooche no ciinnemmona shitteete ibeet mooyon qoppiyaachon. Ebe damba aabichi shitti boon ibeet mooyooch kaato bi koteta gaana goorona hamoochena shappe moo beete ibeet moone beeto. Baro dubbiye no ochi hama dabbo. Ikko aaf kechiye, ikko daggi beete, gubbotteto beete. Ebin taatoona gogotati ashuno no qayi gaata hin mooyo kaateta ciyaache ibeet mooyon qoppetone geto. Taate daqqooch dubbiyeena'o woomo qaawiye. Immace beeti gijjo kaamoona qecheeti Boongi kateme account-och biro gimo qaawiye. Ikke duude, ikke saantime dubbiya finance-och echo qaawiyaache. Xugge qeejecho maqecho qaawiyaache. Woyina bare kuxo maan echo qaawiyaache. Ebi gijje kaamoona gijje tommooch ikkikke dubbiyo bekke beet mooyina'on, gijjo ashkisho yaga ibeet mooyo qoppeton. Beshoona wotta hammit belleettoon kaat kaate deebi'i odito geddiyoochena gooro daami beete beet moone beeto. Belleetto yaggite geto, gijjoono yechi yago akke, gijjaaloono yago akke. Gin deebi'i inooche odito geddiyo qaawiye. Ebich kaat kaate odito geddiye tommoochena be shappeeno shitte be ibeet moone yecheton. Deshno daachit belleettooche waatan belleetteena'o katine gooroch boono weemmoch kaatto koteete. Ebe maach bootoon hini nummoda mixashich shitte ibote qanna yeshappa. Boongi kateme maazzegaajjo tommooch wodde kaallo no qoppeto adoon. Illa asho bi beexa ooche, bi kote beexa ooche, hin katemo uume inooche bi ichet nummoon daammite, kaate wotta, bi ichet gijjoona bi beeyi kexo bi shuunemmoch, bi kashe xaa'on bi shuunemmoch shaadde xaa'e imo qaawiye. Ebi amooche no bi shitti beeto qoche beeti gijjooche, iberoochena gutte natooch bi kiraye beeyemmi gijjoon tookkaani no and gimmiton no geddaa beeto. Ikke asho biti be gaxa baaci ki no kechi gimmito baaton bi daami beeto. Gutte natoon, ቢያንስ, bi ichet shawooch woy xaa'ooch bi haggaa wotton kexo kirayi beemo qaawihe. Ebich Boongi katemooch beet bare gafooch kirayi be bi kexo bi haggemmi gijjoon tookkaani numme daggo no geddaa beeto. Ebi shiichoona ebi asheena'o shitte boono haggiye, kirayooche keye boono ami kotemmoch xaa'e imoochena maazzegaajjo magge beet goore daamoon gaawuchane no qoppeto. Ebi hin gutte qemira gooch tooche motu noone no yecheto. Ebe maach ando Boongi kateme daggooch beet wofaasheena'o beeteete. Kafi guude daggooch beet wofaasheena'o beeteete. Gochi ina, bechi ina, qeyi beetina'o, construction-och beetina'o, iberooch no akkabaabo, bare akkabaabo motoona'o. Hayiloona diggittino xiishiyanone geton. Asho macco, macco konino latiqqe beet maccoone geton. ለዚህ hin macco uumemmooch, hin katemo uumemmooch boono qoodo kayoochena ikkikke wofaasheena'o mag bekke beet mooyo tat beddiye. Ubbe wofasho, digit qaaron. Woyna bi mage quyee beeti gijjo kichoochena, bekke be shappeena'o, shitteeta tate beete beeti moone beeto. Ebi maachand guttinne guudoon dego imbone beetina'o. Guttinne guudoon shuune, hin moon kuphiibone. Amo beeto de'i beeti mooyina'o asheena'o beeti qoodooch. Ikki keniiqinaaqeena'o qaawiihe. Ebiye shiin shuunoochena, no mag komiito mago. Beeti shappoon qoppeton. Ebi maach wotta aksiyoono no yecho qaawiihe. And ichee beeti numme gijjo aksiyoonoona shuunemmi no be maakkiheete. Giixo and, katamo bulli la foqo woyna G+4 woyim G+7 baattoonone. Hin boon katamo uumiyaammo. And wodde asho gaabi beeto rone. Bi iiqqi qoomoona, shuunem shuuneena'o beete degetooch. Ebich ikko iche inooche kocheye. Gijjoon ikkoochiye. Aksiyoono kemeye. Giixeminooch, giixe xaa'o. Hoteelo shuunemmooch, hoteele xaa'o. Imooch, aksiyoono kuphiyoochena, shappe moo beete, ebin shitta bedde hone, ebiye shiinoon gub wochite tee beeti moone no qoppeto. Doono Asres Asfay dabbiyoono boochoono beshiiton. Halla phuuqi beeti asho bee gaata, pirojekte tsifete kexoon waa inooche, yecho qaawiye geto. Pirojekte tsifete hin Boongi katamoon ba uumi beegatena, guda taato, bi qelle kore kexoommo qanni immitone geto. Amoomi qihoon, yeche daamo hakke geto. Xiishaan be'ina, kuxxiti ashoon gaabbiyooch, shuune beeti ashoon gaabbiyooch, gubboocho shuune beeti. Ebi mooyolla ikke kaattoona toonoon bi gette beeti. Halla hakka ikkotte de'i beeti waa beeti mooyo beeton. No ashooch ikki inooche yixiyo qaawiyaache. Hakka ikkotte shuuno shuune te'i beeti gaboon. Yechi beeti shappe shalligechin asheena'o. Immi beeti ajendoona. Ariyaane no maccoo yaabiyo qaawiyaache. Koniyolla koocho maayemmo toono, aallemmo toono. Hin mooyo ikkotte shuunoona woyim dicco, politically, economically, no and hamma beeta amo iberoochena, ooge boto no kaa maccoon daamemmi, kaatto tuneti qoodooch, ikkittino giidoone, gijje giishoona oogoono tuniyaan beeta. Ikkotta no shuuna beeti shuuno. Aafi yaach gaamo beqqammo noone ibeeti mooye shalli. And hakka ikkottete hakka shuuno giihote. Baroono tepho shuune beeti ajendooch. Kaamo nagi beeti asheena'o, diiqqo nagi beeti asheena'o beetina'o. Biriyaane moo bee gaata, kuti kutoona beeti yaabecho mage. Pirojekte tsifete beeti mage. Miidiyeena'on kwan yecho qaawi. Miidiyo qihoomo qaawi. Miidiyo xiishiye wochiye immammone gete. Qiho taab beete imma asho. Kafi Televizhiino beete, Kafi FMmo beete, ebina, ebi FMmo phuuqo taab beete immat asho bee gaata. Ebi phuuqeti kuxoon deebi inooche, maccooch waayo hakkemmi qoodooch, ebin no macco ariyemmooch, miidiyeena'o ebin shuunemmooch, qaawiho. Ando, hin boon katamo, gaawe qeeciti kaattoona hammi beeto tuno. Degoomme masheena'o, ando boono kishoon yaggi beeta, komiito, shuunoon qoppebe, maccooch arichemmone beeti moo beeti qoodooch, no yecheti mooyo, toocci talli, kexoon no giyemmo, uuche nati pirojektoone, ikke natoona, gutte natoona, no ciichemmo tuniyaan beetena, ando, dabbemmo tuneti qoodooch no macco noon tookkiye, shaaddebe, hini no konittine guddoone, hini no ikkittine gimboone no neechaa beeto. Gimbooneechiye, hagaanoon. Daachi ta caanoon, shaaciyaache moonoone beeti, wochoon gedoochi, galleto. Shucheti no qannaye dabbechina'o. Boongin wochi uumiyooch yecheti yamoona, gaawatoona, amon bi shaahi beeto gaata, no qannayeti prograamoon ebiichaa tooccaabe. No bulliyoona, Boongin wochi uumiyooch gooqe qiicco gedo qaawiihe. Iyaabe, bare prograamoona, no daniyaahaa, digge booti diggo halleba.